Kristu dòng taq shóngshø̀ng we vpè mènvm chvngrì svng dèaq gø pàmvrà wvng nø mòngkà tiqdø mvngūshìlv́m rvtnø vrì ngìe. Galati lèga 3 tut 25 ciq kèní rø̄ nø cv̄nshìlv́m waì. Iwe akvt kv́mnøt tvrà tuq daqì yv́ng kèní nøngmaq nø akvt kèní kukaq koqlu lv̀ngpv̄ng màlǿmshà. Kadø íe wani Kristu svng kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní namaq shvngbe nø gvray angcè èínønge. Pvwálv́m wani Kristu vdòng svng gònglv́m tìløp èløpshì bǿshà dv́ngte namaq nø Kristu svng bela dø vgwashìshaq èv́mshà. Namaq shvngbe nø Yesu Kristu vdòng taq tiq pv̀n wa èv́mshà. Yuda vsvng gø, Heleni vsvng gø, vshuq gø, shvlutshaq pèjøng gø, svmaré gø, lvngàré gø, rvwìnglv́m màvl. Namaq nø Kristuò èínøng kvt kèní nø Abraham ang pvlí pvlaq gø èínøng nø dv́nkà taq wa dø tiqdvchá zaqshøp vpvt vsvngrì èv́mshà. Yeyv́ngø Yesu Kristu svng kv́m vsvngrì dang gvray gvsvngí kadø dvdu nò we, gvrayí kadø cu nò we tvrà Galati vsvngrì svng vrá jvkvt tiqdang pǿn nò we íe. Kv́mnøt tvrà tuq daqì yv́ng kèní koqlu lv̀ngpv̄ng mèvlǿmshà wae. Dvrá angni angban wa we nø Yesu wurgang taq shì yv́ngø dvtø̄m yà ngà. Dvráí dvta nò pè tuq daqì kvt nø dvrá nø mvràá mì. Kàshvbóng nø kalv̀m tiqchv̀ng nø ang mèí bø̄ mò nø rvtø̀ gø̀ nø angcè gúnlv́m rvtø̀ gø̀ nø angcè go vdàm svng léshì daq mèpvng nø angkup lòng nø mvràvm padø íe. Yesu Kristu svng kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní namaq shvngbe nø gvray angcèí nønge wae. Gvrayí yadø í we zìdvng høq dvtuqlv́m rvtnø Kristu Yesu mvshì vzv̀ng kaq dvrá angban angni wa nø pv̀ng yà ngà. Dvrá angni yalòng pv̀ngò we angmv̀ng gá nø vsvng shvngbe nø Yesu Kristu svng kv́m nø gvray angcè vpiqlv́m rvt gvray gvcvt yà ngà. Mvrà vl vsvng tiq gǿ Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní gvrayí mvrà gura we lún nø gvray angcè tiq gǿ dvdut we lún bǿà lòng nø té vtvng we yá mì. Yalòng nø gvzá háng we zìdvng yá mì. Gvrayí vsvng kaq dvrá zí daqì lòng ang vjú angkè yv́ngshì yá mì we íe. Rá ní dang tø̀ namaq shvngbe nø Kristu vdòng taq tiq pv̀n tiq góng wa èv́mshà wae. Yalòng nø vsvngí mvrà mvwò lvpat taq vsvng nø gvray nvng tiqdø vcv̀n yà ngì padø lvpat angshv́r tiq lòng vdòng svng dvgòng búì we kaq wa we íe. Vyà ngò Kristu svng kv́m vsvngí dv́ngte nø svngpv̀n dvcì wálv́m màvl, svma lvngà wàlv́m màvl, vshuq pèjøng wa we gø màvl, vsvng werì nø gvray ang shø̀ngmang tiq lòng taq vbóng vrá we Kristu vdá we vsvng rìí yá mì we svng wae. Vsvng yarì svng nø Abraham angcèrì wa we ang svng dv́nshaq muqlàng kùrnøp dø luq longe vl yà ngà we kà vhømá mì we gø̀ gvmá mì we íe. Rá 4 tut mvshǿl taq nø ngà wang we nø yadø íe. Zaqshøp vpvtlv́m gǿ nø shvngbe mvdv̀m angkàng ínìgø angshini cv̀mré dvgvp nø vshuq gǿ nòng tiqdvchá wa í nø angpèí ga nò we angni mvtuq ra dv́ngte ang nø cv̀mré roqshú nvng chø̀møpshú lv̀ngpv̄ng vl we íe. Nøngmaq gø welòng dø tiqdvchá cv̀mré shà dvgvp rvgaq tvmò cv̀mré cv̄nshìlv́m pv̀nrì lv̀ngpv̄ng vshuq wáshì yv̀ngshà. Yeyv́ng nø kv́m vsvngrì kaq gvray gvsvngí angcè dvdut búì we vzv̀ng kaq 3 tut mvshǿl lòng nvng zv̀n dvtut shø̀n daq we íe. Zaqshøp vpvtlv́m rvtø̀ mvhøqò dvgvp nø kadø í we kàshvbóng kèní pǿ nò nø shvngøt yà ngì. Angcè mvdø̀ng ínìgø cv̀mré wàí dvgvp nø zaqshøp dvpvt màshvla rvtø̀ mvhøqò dv́ngte ang nø roqshú lv̀ngpv̄ng v̄le wae. Lvjø̄m nø dvráí vsvng kaq shø̀nlv́m gv̄n yà ngà lòng nø mvrà dvpǿ waqa bǿì pè Yesu Kristu svng sháò nø kv́m yv́ng høq í we íe. Wedvtv̀ng mvhøqò dv́ngte nø vsvng kaq tétǿng we mvsō nò batcv̀m we cv̀mré tiq gǿ dø íe. Ang svng nø shvngøt ràe, shvjang ràe. Ang nø shvngøtshú gǿ lv̀ngpv̄ng vl nø cv̄nshì rà we íe. Angí kadø ku dvtú ni wedø wáshì nø v́l rà padø íe wa lòng shø̀ nòe. 4 ciq, 5 ciq taq nø wedø ínìgø gv̄n yà ngà we angni hømráì dvgvp dvrá lòng lv̀ngpv̄ngø ni svmaré gv̀l yà ngà we angcè pè kaq gvrayí dèzv́rà daqshà. Yalòng nø dvrá lv̀ngpv̄ngø v̄l rì kaq chutchv́nglv́m nøngmaq svng nø angcè dvdutlv́m dvpvt íe. Ègv́n yà ngà we angni hø̄m ráì kv́n wae. Gvrayí mvrà dòng v̄l rì svng chv́nglv́m rvt angni ang rvtø̀ vgv̄n yà ngà. Vsvngí mvrà wà bǿà weó, zv̀ng wa Gvrayí chv́ng màshvla. Ang svng toqdø chv́nglv́m rvt shvngøt dvtú we, dvtǿng dvté we, bv̀nlì vzv̀ng wá rae. Angí yalòng shá bǿà, cíng bǿà, wà kvt wà, ang svng toqdø chv́nglv́m Gvrayí gvcvt yà ngà. Yalòng nø Gvrayí vsvng kaq dvrá zí daqì nø shvngøt dvtú daqà lòng íe. Dvráí shøndvng bǿà, vsvng shvngbe tá rá bǿì, vsvngí cíng bǿà, wà kvt dvrá dòng v̄l rì svng chv́nglv́m chv́ngshú pè dvzv́rlv́m Gvrayí dvgø̀ yà ngà. Gvrayí vsvng kaq shøl we taq gv̀nshaq angni mvtuq ra dv́ngte, Gvrayí zí daqì we dvráí dv́ngte svng cv́n ràe. Mècv̀n mètā kvt nø mvrà zìwvt vpvt rà longe wa lòngí shøl yà ngà. Gvray øp dvrá yalòng nø Yesu wurgáng tø̀ng yv́ng dvbé bǿà nø welòng zv̀n dvtut nø kv́m ràe, kv́m ràe, nøngmaq mvrà rvt nø tvleshì bǿì we Yesu Kristu svng kv́m noqní vtoshì rae wa lòngí vsvng kaq shøllv́m Gvrayí gvcvt yà ngà. Gvrayí mvrà v̄l svng shvngbe svng chv́nglv́m wá dv́ng bǿà we yalòng svng vsvng shvngbe nø vtoshì nø jø̀ngjǿng ngà nø ngà dvpvt kàngpèshì yà ngì wa nø vtoshì yv́ng kèní mònggàng svng shvngbe kaq chv́nglv́m lòng Gvray gvsà ngí wedø gvcvt yà ngà. Yalòng svng mìnà vtoshì kvt nø gø̀nshaq lutshìlv́m dvgá tvrà màvl wa nø pv́nà we íe. 6 ciq, 7 ciq taq nø Gvrayí ang pvlàcè gø nøngmaq vdòng svng dèzv́ra daqshà yv́ng kèní vbā pèá wa tǿìe wae. Gvray kaq vpè wa go lún we nø Kristuí angshùí vwv̄nshaq angò rì íyǿmshà nø Gvray ang pvlàcè nøngmaq vdòng taq v̀l daq yv́ng kèní íe. Nà nø vshuq mèí yá mì, zaqshøp vpvt vsvng éyá mì wa we nø dvciq lvpat gø̀nshaq lún dìng we nvng Gvray angcèí dìng we shálv́m shvkse íe. Akvt kèní kukaq namaq nø vshuq mèíyǿmshà wa we nø namaq nø dvrá bv̀n vsvng mèíyǿmshà. Dvráí namaq svng shvngøt dvtú we dòng svng taq namaq v̄l rà we cv̀mré dø nø mèíyǿmshà. Akvt nø èshá bǿshà, akvt nø èlutshì bǿshà. Namaq nø vchv́ngshaq svng èyǿmshà wa nø Gvray kaq kv́m we tiq gǿ kaq Gvray gvsà ngí dvdut bǿì we vpǿ lòng ring lòng pàí we dang shvngøt we íe. Dèaq mòngkà gø yadv́ngte taq lànglv́m íe. Nvpni aq kèní dá mvshǿl lòng dvtut shø̀nlv́m íe. Shvngbe svng pàmvrà.